الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. منی واجہ برات و عزیزاں، ای حدیث صحیح مسلم ہے۔ رمضان چہ رند شش روچے روچگ دارگ بارہ ہمیں حدیث ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، ہر کسا کہ رمضان روچگ داشت، من صام رمضان، ہر کسا روچگ داشت رمضان ہے، ثم اتبعه ستا من شوال، اور پدا شش شوال، شش روچ روچگ داشت۔ شوال یعنی رمضان میں رند ماہ، عید ماہ، شوشی ماہ۔ تو اے روچگ بیت، شش روچ داشت، بزاں آیا پورے سال روچگ داشت۔ یعنی رمضان روچگ داشت اور پدا شش روچ روچگ داشت، بزاں پورے سال آیا روچگ داشت۔ چنچکے بلاہیں اجر ثوابے اور پر مومن عبادت سرا وتی ثابت قدم بہ بی۔ اور ای یک قسمے ہما نفل، ہمچہ ہرچ فرض بعد نفل ہا، پیسرا نفل ہستے، نماز نفل ہستے، پیسرا یا رندا سنت ہستا۔ ہمیں پیما ای فرض روچگا اور ای نفل روچگا بزاں آنی سنت حساب ہے۔ تو ای یک بلاہیں اجر ثوابی، اشیا مردم وترا پشت مگیجی۔ تو اشیا تو رمضان شوال ماہ شروع دار شر، درمیان دار شر، آخری دار شر۔ ہمیں پیما اگاں یک جاگہ دار شر اور جدا جدا دار شر، اشی توکا پرواہ نیستی۔ یک سوالے ہمشیں کہ یک مردمیا رمضان قضا پراں اور پدا آ شوال شش ہوں روچگ آئی دارگی۔ نو آ گوشی کہ ما رمضان ششیں مثلاً چنچو قضایاں آئی پراں۔ آ گوشی ما روچگ ہمانی نیت ہوں کناں اور شوال ششیں نیت ہوں کناں، آیا ای باں؟ ای نہ باں، ای نہ باں۔ اگرچہ بعض علماء گوشی کہ باں، بلے صحیح قول ہمشیں کہ اشاں جدا جدا بدار، پرچی کہ رمضان روچگ آ فرض ہیں او ای نفلاں۔ اور دومی اشیں کہ ای نفل، ای مقصود ہیں شریعت تہا کہ ہمیں شش روچگ باید بہ بی۔ پرچی کہ تو اگر رمضان روچگ داشت، پدا ہم یکی نیت تو شوال ہوں داشت، تو گڑا ای حدیث لفظ کہ ثم اتبعه ستا من شوال، پدا شش شوال روچگ تو بزاں آ جدا نہ داشت، رمضان روچگ پدا نی شش جدا، تو ای جدا جدا بایدیں بہ باں۔ ای دو مسئلہ۔ سیمی مسئلہ اشیں کہ یکیا اگر قضا پر رمضان آیا، آئی واسطہ لازمیں کہ آ پیسرا قضایاں بداری او پدا ای ششیں روچاں روچگ بداری، نو آ ای، آیا ای اجر و ثواب رساں؟ اشی توکا علماء نے اختلافیں۔ بعضی علماء گوشی کہ لازم وتی قضایاں پیسرا بکن، پرچی کہ قضا آ حقیقت فرض ہیں اور فرض عبادت اللہ دوستریں چہ نفلا۔ اور دومی اشیں کہ تئی سرا ضروری ہیں، تو وقتی کہ ای کہ ضروری ہیں، اشی آ کہ ضروری نہیں، پیسرا ہما کہ ضروری ہیں، ہما یہ مردم پیسرا کن۔ چمو واسطہ اور دومی حدیث لفظاں بچاریں، گوشی کہ ہر کسا روچگ داشت رمضان ہے اور ای مردم کہ اشی قضا پراں، آئی پورے روچگ بزاں نداشت، دنگا رمضان ہے، ہنگ پرنتے، نی پدا آئی شش روچگ داشت۔ تو چمو واسطہ بعض علماء گوشی کہ ششیں روچان پیسر وتی قضایاں بکن۔ بلے بعض علماء گوشی کہ گیشتر علماء گوشان کہ نہ، چو نہ ہیں، بہتر ہمشیں بکنتے، بلے اگر یکے نہ بیت آئی گوما یا کت نہ کتنتے، یا آ شش روچا روچگ بیت، آئی قضا پراں، آئی ای روچگ باں، آئی ای اجر و ثواب رساں۔ اور صحیح گپ ہمیں معلوم بیت، صحیح گپ ہمشیں کہ آئی قضا آئی سرا واجب و ضروری نہ ہاں کہ بکنتی۔ پرچی کہ اللہ جل جلالہ قرآن توکا فرمانے، فعدة من ایام اخر، آیا رمضان قضا ہر کسا پراں آ دگہ روچانی توکا پورا بکن۔ لازم نہیں کہ ہمیں ماہ بہ بی، دگہ روچ دگہ ماہ ہر ٹیما پورا کت کن۔ یعنی اللہ تعالی اجازت داتا، اے لازم نہ کتگی کہ اے شوال ماہ تو بکنے۔ تو بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا گوشی کہ ما و منا قضا پر بتا، ما وتی قضا کدی کتگاں؟ آخریا دیم رمضان پیشی ماہ ما قضا کتگاں۔ آئیے سبب بی بی عائشہ ہوں بیان کو۔ تو چمو استا بی بی عائشہ وقتی کہ ای قضائی وتی نہ کتگاں، تو ای بیت نہ کن کہ بی بی عائشہ ای سجیں نفلی روچگاں یلا بکن، شش شوال روچگاں یلا بکن، ایام البیض یلا بکن، دوشنبے، پنچ شنبے یلا بکن، پرچی کہ قضا پرن، اگاں تا اوشک قضا ضروری ہیں، گمان اشیں کہ آیا ای نداشتگاں، چو بیت نہ کن۔ چمو واسطہ نے بہترین گپ، شرتر ہمیں معلوم بیت، صحیح ترین گپ ہمیں معلوم بیت کہ اگر یکیا قضا پرن، و آئی روچگاں داشت کن، آئی روچگاں داشت کن۔ بہتر ہمشی قضائی بکن، بلے قضائی کت نہ کن، بازا دم بانچ طاقت نیستیں، یک مسافر یا مشغول ہیں یا کار ہستیں، تو چمو است اگر آ ای شوال روچگاں بداری، پرچی کہ ای اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ای حد ای ماہ مقرر کو، ای ماہ کہ روتے گڑا ای پدا اجر و ثواب پشت کپی۔ چمو است اگا آ اشان داری پیسرا و رندا وتی قضائیاں بکن کہ قضائی آئی سرا واجب و ضروری ہیں۔ واللہ اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔